Oda buha, praga pala de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakala. Pada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, tarahna yayu mauda lima langu, mamudutu daki ma talara muruku ma. Na dang manu makaduna na pahaga ki ma tadalu muruku ma. Taka u yala Mauri na mapega me gane na pakalung wai ma. Ya yala gama mabuhang parangu ya na pulung mu. Namu ki ma u Mauri ka mapati wai nya tadalu muruku ma. Amin. Oda buha, na pulung na prangga tarahna ya wa na ta renungan wasiat na judulna Mauri Nama Pawangu. Na paita da ta kitab Kejadian kawu'u 30 hai ni baja 2 dana mawina na linguna. I Mauri ya taka ya na mapawa ra'naga. Dangu na maboti manuku ya kata pamaliru wikina. Oda buha, na dang yala wa na ina ama na mabuhang pakahai mu dang aja da ana da da malanga pakuru uma. Taka yala ja da ana da da pakuru uma mu rihi buhang da ba da muruk meha. Ba heka meha hada uma da da buhang ma pakahai danga da da ina ama. Nangera na ya ba da pamanyera kanaka na pakalung wai mu. Biha bali papahaga danga. Pati kiri keka na pamuku meha. Tari ya kinaka na pahaga ni Laban. Na madambuhang kingu pan pamaliru danga ja da ana na da ubuk na. Taka Yakub duna tarung patiki mane ya. Dana buhang ma pamuruk danga na amayera. Rihi buhang na ban muruk meha danga ja rihi umana da ana. Mul batanau naka keji li pahamu deka. Wolu li pamerang deka ba pajaju. Ba da pahalaku ya na muruku na maraihi kalung. Yakub duna na pajaju ba na buhangu payawa hada ana da ubuk ne Laban. Tau yalaki Laban dana buhang yalaki mana pagaba danga ni Yakub na la yewan. Na parai rai mu na parhaya mani ya Mauri na mapawa ra aja. Maja ka aika jaka dukda na mapaga li pawol. Na maleti li parawi i Mauri wai wiki makaduna na makuja hata koku. Mula na napata na mtanong no. Pa ia nga da ko wiki kadaka dang dada pakawera parhaya wiki kadaka. I Laban na pahala nya na ana na la yewan dang ngara duka da ubuk na. Wai kawadi na mula ni Mauri na makoro maga kija duna. Yakub duna na hi umana ngara duka na da ana na la halaku wai kaloga kida. Mula na man habaya da duma ni Laban. Ba da kolongu wai maringu wai malala. Oda buha, na kuhi bakul na bakuli nya na wai maringu na wai malala walu wai Mauri. Mula na ba muruku pabuhang. Ba lori da ngara duka na mapaul daun. Gane ya na paraha ni Laban, na paraha ni Yakub ba da kolongu wai maringu wai malala. Mula na ba da pabuhang. Mala kata no yala da duta. Kata pabuhangu, kata paoya paangu tadalu muruku da. Da yeme ka bata pakahai mu tahai uma. Takalang ka heke ya na uma, heke ya na pimpa dengangu, pimpa dauda. Mala kata pabuhangu paoya paangu. Daingu na na wai maringu na wai malala bata kuli. Oda buha, mala kata pahalaku ya na muruku. Nampa denu tahaga ni Mauri. Nampa buhangu, nampa oya paangu. Ye kadika na pakuli wai mu wai maringu wai malala ta muruku ya. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, malangu i maka pamarangu yaka na pulungu mu. Na mapanamu manu game ya. Ngera na na muruku na mapabuhang mu, dang na mapaoya paangu mu. Iya ka na maengu wili na, na madadira di laramiya, ba maita ya na lara muruku ma. Kapiya ko yalakina, ba makuli nya na wai maringu na wai malala walu le au je Mauri. Mata ka mapaati wai nya tadalu muruku ma. Amin. Oda buha, de nau na pulung na prang da tarahna ya, mala de kata like, subscribe, kata baya, oda da, ta oda anda.